अरे पीरिया, थो मालूम है कई? अरे, तने यो नी देख्या समाचार? जो समाचार देख्या नी देख्या, वण में कई कई होती रहा वण में जो? वाह रे वाह, बेंडी रांड का, थो मालूम कोनी कई? मध्य प्रदेश का नए मुख्यमंत्री बणी गया मोहन यादव, उज्जैन ती विधायक है, वी मुख्यमंत्री बणी गया डॉक्टर मोहन यादव। कई बात कर दी। ने शिवराज सिंह मामा जी है ने, कैलाश विजयवर्गीय, नरेंद्र सिंह तोमर ने, प्रहलाद पटेल ने, ज्योतिराज सिंधिया ने, अणाए नी वणाया? हैं? जदी कई वणाया, वणाया कोनी। ने जण को दूरा ती दूरा ती नाम भी नी थो कि यो मुख्यमंत्री बणेगा, मोहन यादव, ने वणा मुख्यमंत्री बणी दियो बीजेपी ने। देखो, ये बीजेपी पार्टी भी कई कई कारनामा करे यार। जण की होश हो, वण तो मुख्यमंत्री वणावे कोनी। ने जण को दूरा ती दूरा तक के तक नाम नी रे, वण मुख्यमंत्री वणी दे मारा बेटा की। ये पार्टी आ रहा, कई लोग आ रही। छत्तीसगढ़ में भी अणा ने यूज करियो के बापड़ा कणे के वणे वणागा, वणे वणागा। ने कणे विष्णुदेव साय वणी दियो। थारी माँ का ना आपणे एमपी में मोहन यादव वणी दियो। वाह यार, मोहन यादव आपणे मालवा क्षेत्र को है नी, उज्जैन ती विधायक है नी, मालवा क्षेत्र को, जब तो फिर मालवा क्षेत्र को विकास होएगा। जदी कई आपणे मालवा क्षेत्र को नीमच, मंदसौर, जावरा, रतलाम ने उज्जैन ने इंदौर को विकास वेणो पूरो पक्को निश्चित है। कां कई, हाँ, आपणे यहाँ का सीएम है मालवा का, मोहन यादव जी, पेला शिक्षा मंत्री भी रही है, हाँ। ने भी देखो, तीसरी बार विधायक बण्या है ने, देखो, मुख्यमंत्री बणी गया। वाह यार। और हाँ, आपणे जगदीश जी देवड़ा है, उप मुख्यमंत्री बणी गयो है, डिप्टी सीएम बणी गयो है, हाँ। मोहन यादव जी सीएम वेगा बे मध्य प्रदेश का। हुणी लो दर्शकों, हुणी लो, आपणे मालवा का उज्जैन ती विधायक है वी, मालवा का सीएम वेगा बे मोहन यादव जी। आपणे पूरा मालवा की अलग पहचान बणेगा बे, मालवा में विकास की नैया चालेगा है, हैं, ने तेज तर्राट रेल की रफ्तार ती, हवाई जहाज की रफ्तार ती आपणे मालवा में विकास होएगा है। नीमच ने मंदसौर ने रतलाम ने उज्जैन ने इंदौर जिला में देख लीजिए थी, मोहन यादव जी सीएम है आपणे यहाँ का, ध्यान रखजो। हाँ।